Oh, Nzambi amen. Nzambi amen, Nzambi amen. Oh, Nzambi amen. Nzambi amen, Nzambi amen. Bana ba ngunza, nkembo ku babo babansoni babakidi ntangu kutulanda, tusololo zonza, tusileno nlemvo. Ni mu lubambula kwa moyo ke nsoki ya bangunza ya chaque mvu iye tusaka bo ibatika dimanche le 29. Buna kutwena kingana, kio kibatele proverbe 23. Ba dia pari, mayela nkokera, l'avenir se prépare. E ka bo tusileno yo préparer 2021. Mu nsoki eyi ni mu kota mu bio biabiansoni bibatele renoncement. Chaîne, nsinga, bio bituyeni ndelo, bitubwisidi, bituneti ku mabenga. Bima bio biabiansoni biatuketeka. Mu kala, bio biabatele biabiansoni, nsalulu za zibi, nsayi za nsi ya malu, bwivi, magania, ngati tabeno ni wuluwulu. 2021 ni mu kota yo mu mvu ya mona, mais kasi takoteno yo beto bansoni ni wuluwulu. Donc, taseno renoncer mu losa madema mo mamansoni. Samu wabakana muntu, bio bisaka maketi-keti mu kati na ntima aku, bivutukutaka bubelo. Il faut wazibula, walosa, ngatu nge wanunga. Mu nunga, il faut wendela muna nlemvo, zibula ntima, ngati bia nlongo biabwa kwingi. Takaleno bina biabiansoni bia bibi biatuneti mu 2020, ngati tasiseno bio, taseno renoncer mu kota mvu ewu wa 2021. Ya ba wuluwulu. Wuluwulu mo mwa lulepe, wuluwulu mu zinzo zeno, wuluwulu mu makanda meno, wuluwulu mu nkadi zeno, wuluwulu mu nitu eno, kikolola kia nitu, mu bongo dia beno, luzolo mu makanda meno. Ntele kwa manisi kwa nenka sukulu. Yekia matondo.